Амар мэндэ, хүндэтэ телехарагшад! Танай мүнөөдэрэй анхаралда Хабиб Хадын Бүргэд Нурмагомедов ба Джастин Гейджи хоёрой дунда арсалдаан тулалдаан, 254-дэхи UFC-гэй эгээ һонирхолтой уулзалга харуулхамнай. 28 дахин UFC-гэй байлдаанда хабаадаһан Хабиб Нурмагомедов нэгэшье дахин диилдэлгэ мэдээгүй, мүнөө хадаа эгээ аймшагтай тамиршан урдаһаань тэмсэхэнь гэжэ ойлгонобди. Джастин Гейджи 22 байлдаа сооһоо 20 дахин диилэһэн, хоёр дахин диилдэһэн. Харин Хабибай урид уулзалгануудта Дональд Серренкын ба Тони Фергюсоной нюур аманайнь хүхэ бала болотор сохиһон байна. Хабибай урда өөрын алдарта нэрэ хамгаалхын гадна, абынгаа һайн нэрэнэйнь дурасхаалда зорюулжа илалта хэрэгтэй. 150 миллион Россиин гүрэнэй арад зондо баһашье илалта хэрэгтэй. Миллиард гаран мусульман шажанай һүзэгшэдтэ заатагүй илалта хэрэгтэй. Энэ залуу хүнэй мүрэ дээрэ ямар ехэ харюусалга байна гээшэб. Минии энэ ялагар экранай ара талада һуухада, һанаагаа зобожо, зүрхэм түшэгнэжэ, гахай мэтэ хүлэрхөөр болоод байнам. Ямар Хабиб хатуу, лаб байса бэеэ барин ябадаг тамиршан гээшэб, бурхан Арьяа Баала. Энэ ехэ байшан соо хүнүүдшье балай үгы. Теэд абяа шэмээгүй байхада нэгэ юумэн дутуу шэнги байна. Гансал буурал үһэтэй Брюс Баффет хоолойгоо хайра гамнангүй хашхаран, хоёр тамиршадые манай урда соносхожо байна. Зай, хүндэтэ нүхэдүүд, тулалдаамнай эхилбэ. Наранай гараагүйдэ буряад зон газаа гараад, Хабибайнгаа түлөө сагаан сайгаашье үргэхэ аргагүй. Харин тиигээд дала гараһан хүгшэдтэй адли бүхы бурхадтаа зальбаржа, маани мэгзэм уншажа, эрхи гартаа баряад, аалихан татажа байхатнай болоно. Хабиб Гейджи хоёр бэеэрээ адлирхуу. Хабиб энэ уулзалгада илажа гараа һаа, бүхы UFC-иин тамиршадай хоорондо эгээ үндэр нэрэ зэргэдэ хүртэжэ, нэрэнь хэтэдээ UFC-иин алдарай байшан соо бэшэгдэхэ ёһотой. Дастин Гейджи аюултайгаар дээрэ доро үшхэлдэг, шаахадаашье хүниие унаса ябуулдаг, хүл гарынь даб гэһэн юумэнэй эсэдэггүй, шэрхи бэетэй, хүл дээрэшье бэрхэ, барилдахадаашье шадамар, тиимэл аймшагтайхан хүбүүн лэ даа. Хүбүүн лэ даа. Ээ, халаг, гайхалтай лоу-кик, энэ сохилто ехэ хоронтой байдаг. Үшөө дахин баруун гараараа тодоо. Нурмагомедов нэгэшье дахин хүндэ нокаутдашье, нокдаундашье орожо үзөөгүй. Хүндэ нюдаргануудтай Дастин Порье, Майкл Джонсон, Конор Макгрегор гэхэ мэтын панчернууд Хабибай толгой руу тодоошье һаа, унагаажа шадаагүй. Хабиб һэмээхэн урагшаа ябажал байна, хүл руунь орохыень харанагүйбди. Хабиб дэбхэржэ добтолоо, Гейджи шаагаад лэ хойшоо тэрьелжэ ябашана, нашалдахаа нашалдажа үгы. Үшөө нэгэхэн лоу-кик няс гэтэр табиба. Бариш, хүбүүмни, бариш! Үшөө дахин! Ээ, үгы л даа. Гейджи золиг гэнтэ шодогод гээд лэ Хабибай хүл үшхэлөөд, гараараа арбагад гээд лэ, юрэдөө баригдажа үгэнэгүй. Зай, сохилтын андалдаа эхилбэ. Гейджи сахилгаан түргэнөөр хэн хэнһээнь тодожол байна, хоёр хүбүүдэй гарнуудынь ниидэжэ, эшхэрэлдэжэ байнад. Хабибнай урагшаал, урагшаал добтолжол байна, нүгөөдэнь хойшоо зугадажа, тэрьелжэ эхилээ. Баруун гараараа пяс лэ гүйлшэбэ, зүүн гараараа бүхы хүшөөрөө ябуулжа байна. Хабиб, сохилто болдыш даа, зай гү? Харин Гейджи хүндөөр амисхаалжа эхилээ. Хадын Бүргэд агнуурида гараба. Зай, харая л даа, хайшан гээд Америкын хүбүүн бэеэ хамгаалхаб. Хэзээдэб даа иимэ байдалда орохол байхаш гэжэ һанаа һэм даа шамайе, американ хүбүүн. Зай, Хабиб, бажуужа һалгаа энэ хүбүүе. Хабиб балбайса даража, гарыень таһа зулгааха һанаатай байна. Зай, ябаха, ябаха байна. 10 секунд үлөө. Үрдеэгүй һаа, залхаса сохёод абыш даа. Final seconds of round one. Ээ даа, гонгнай пишханаад аба. Хоёрдохи раунд. Хадын Бүргэд Хабиб Нурмагомедов Дастин Гейджиин сохилтын тоохоо болёод, гараараа толгойгоошье хаахаа болижо байна. Хабиб хоёр хүлдэнь ороо, могой шэнги һуга доронь орожо, нюргандань гараа. Юундэб даа, Дастин Гейджиин барилдаа харагданагүй. Хабиб хүлөө мүр дээрэнь табяад, тэрэл зандань хүзүүень оройжо, бахалуурдажа эхилээ. Үшөө, үшөө шангаар бажуужа байна Хабиб Нурмагомедов. Америкын хүбүүмнай альгаараа сохижо, болёоб, хүрөө гэжэ байна. Рефери халта өөрөөшье унташоо юм гү даа, болигооногүй. Харин тиихэдэнь Дастин Гейджи унтахын ехээр унтажа, Хабиб Нурмагомедов илажа гараа. Зай, буряад хүбүүд, һандагар ямаан малгайгаа үмдэжэ, лезгинкые хатарха болообди даа. Энэ һайн үдэрөөр бултыетнай үнэн зүрхэнһөө амаршалжа, дахин уулзатараа баяртай гэжэ хэлэхэ байнам.